Maka nakke tena kepen ritu janda, di nakke ritu nia' mana anak-anakna ngarru', Deng Tola tanapadudukko baji' tojengi punna janda kalle punna ruaja ana'na, se're nirenreng se're nampami nisompo. Karena se're ni matampa. Nalarromi mana. Alle kasi kede kubaji' tannang nakke galle kana-kanamo jandaya, jandai ngininu inakke lolo tong ija. Iya, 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 iya. Anneka baji' tojengi kucini' punna janda le'ba' bangngi balla' nakabattu jamange tinro jata makkalimbu sede. Tinro apa, Deng Tola? Tinro jata. Makkalimbu. Mau enaknya saja tuh ini. Ai, memang. Mai. Janda ada rupanya. Iya. Oh, oh. Modal cinta saya. Ya, yang penting Amanda. Ah, apa itu? Aman dengan damai. Aduh, Amanda. Betul lah. Damai yang lebih lain. Bilang ngejek. Aku biraeng, ah. Anne sike'de' nakke nakungarrong mailalangngang ri pallunna nakana jandaya, "Oi, Deng Tola baya lalo mako tu tea nakke katena kutea rindikku, mingka monoki nyawaku ka apa pakamma pa'bosongang dulu to." Katte pa'bosongang to? Jadi iya mabbirisang ji. Sangang tuju ri kacapina. Anne kadorona bija kapang jandaiyang dinani pare mau papallo anyongkolo kanre punna niattu pa'bunting. Anneka punna bunting nakke tamange nilekka tena kuttontoka kodi nyawaku katu salloki bayuang. Deng Tola lebih kadoro. Iya, juga kapan namanta jari janda ke kadoro, iya. Jari duda. Jari duda. Anne nakana majanda nakke te ri tu duda ri tu mate burane nagaseng anaknya mae inakke natula todo nakke. Pada ceppa sudulna. Disumi itu tuan robaki. Anak makka. Anne nakana maja duda kata lo kusuro ko wero ka kusuro jako tea tala kukana nakke nika memang paki paleng. Nikau, nika paeng ri balla'nu duda, nakke nika ri balla'ku kania' mantoja, nakke kupataja baji'. Ada paeng. Anggereng jadaga. Ada paeng. Mansere, mansere. Mansere. Dola memang. Amanda. Alle kanra'ba-ra'bami naung duda gari sumpa'inga mari le'ba'na tangngalloa nanama-namai nakke sarenna le'baka lalo nia' sare-sare toje nia' sare niboyai nia' pasare-pasarena Batara iya. Engkai. Apaka kukana? Alle katena kutea ri janda iya ma mingka pikkirika rodo salapang ana'na nakke cucumi sangatuju tolo rotoenna nakana tea kalenna jandaya nania pappikatunna kanre site pajuku lure rateang. Paling-palingna tu jandai. Paling-paling citika sera tompa pakeang. Pajuku lure. Mana juku lure punna kanre beru? Iya, ase beru. Ase beru. Kena tau punna herpes lapang anak. Toenna toto-toto. Anne kateaji iya ana'na, nakke kateaji gaggana janda, ia paccena mantoji, nakke kutayang allo ri boko, nia' pacce-pacce toje, nia' pacce memang toi, inakke pacce mingka pacce-pacceng do. Pacceng dola. Kabatturang tu ri balena punna pacceng dola. Siapi pacceng kia? Jari iya, riambil pilih ciri. Gratis lah basoko. Hah? Tempa laut tu menang ri kassingkeanna. Alle ka punna le'baka narasa janda iya ma, mintengi bulu-buluku, apa pakamma nakke katu kebo', nakke katu kancang kakebo'na jinjo paeng katu kancang memang tau iya boya duda mingka tena pananra. Asa. Katai bulu-bulu mintengi tu. Kalau bajunna. Kalau bajunna. Barang tadi saya. Saya dalam perempuan Jawa ya, namanya kalau baju. Anak pion. Nyawi. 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 Katea kunjo rannuangi nakke janda makkale-kale, iya sigarapeki gosip nania' balla'-balla' kabajikang anji nipode tau janda nakke napatenaja ana' anynyamang matoi kusa'ring kamma mama nakke kusa'ring amma cepere' nipatinompang. Ah, cari enaknya, Pak. Iya, harus dong. Cari yang penting. Iya, aman. Aman dah. Aman dah? Iya. Aman. Dengan damai. Alleka apa kana kalussakang duda kamma namanrapa-rapa kamma ka punna Deng Tola katu bellaja cini'na kania' matodong cinikku ri kau janda. Anne mingka tena janda sanna' addeke'-deke' jinakke punna nakke tanungai. Nomor satu. Ya, datang 1000 kali. Deng Tola memang. Anneka manna irate ri Takalara' janda jale gelegea kuboya tonji nakke katulanta nakke pakadoro kadorona minjo pai jandaya nakke naniboli bangke kali nia' tumala nikayao kiri kanan. Takalar kena tujunna. Ya, Takalar. Mari Galesong. Iya, sehat deh, Bara. Iya, tena ja. Oh, pa'nagas. Mai ko pa'nagas. Iya. Alle apaka nakalussakang pa'nagas nakke namajoja-jojakang maka punna Daeng Tola nakke a'dami suaraku ri ruma'ta ka punna kucini' naung pa'nagas. Mara-marai matongi buang soina angka'-angka' na bangke. Eh, kammai, kammai, kammai. Betul dah. Betul. Bagi pintu angkana bangkena, ya, bagi. Nampa, Pak. Iya. Alle ka teako anjo rannuangi, Andi', jambai anu nupakaji salasa, ko sallang ri ruaya pa'rasangang. Iya. Alle ngarru'-arru' andikku nakke ri le'ba'na tangnga banngina nawa-nawai nakke sarenna le'baki Apa rakane Tola? Jeppe. Matilah. Bukan ke tali ruaya. Alle kale mama natoba'-toba' jandaya ma'kate, ami mantong kasanna mallakku nakke nalekko' mange-mange. Kamu lihat mana lihat? Alle kanai tommo tala malla' galle talamburang asa bulu-bulunna punna raresoki janda kala ciummami nakke bukkulenna punna kucini'. Alle anne mae ri beruna jandaya nakke sangge gaga, kucini' tolona kurasa balo-balo tanikat. Tena. Jadi kamu tahu balo-balo tanikat. Lolaya pacaran-caran. Tena jago ngaji. Passala'-salina. Alle ka punna teai jandaya maka pauangi baji'-baji' rotussako nakke ri pakacaping nakke ri pariwa polong kayu. Napromosikangi kalenna. Bukan nakke papareng baloa. Alle ka iami antu kacapinta Daeng Tola nikana batang jatia ka punna nikawing nakke jandaya memang jumpami sejati. Jumpa bisa jadi. Leka nia' kacaping aro nia' tali tasukengi ka pakobi'na tenamo nangngisseng assiling. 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 Assiling tu. Nanti mana? Nanti ini sudah apa yang kau minta? Iya. Leka punna nucalla sike'de' janda passare. Kuri kale nubolikang mama ka nia'pa nakunnambai. Alle cicili kale toroji. Tena pi balu. Iya balu baju terani. Alle ka tallu bulanji lampaku jandaya ma' nataba basa kalenna kade' sibulang anakka tantumi reke-reke. Reke-reke ya. Reke-reke ya. Iya. Kada miono. Alle ka tenamo neta agarina tenamo neta rokona punna Daeng Tola re pagina sayu bang. Bingkasaki. Bingkasaki kalau motor. Lampana dia janda bingkasa. Alle ka sike'de'ku baji'ta nakana bisikima' jandaya. Iya. Ka lampami anjo anakku mange nakke mami mempo makkale-kale. Aduh, Daeng Tola. Iya. Dinging-dinging nakke mami. Alle ka jandaya mempo ri tuka'na, nakke mempo ri palang tuka'na, tolonna tarosa' nakke le'ba' nakke. Tolonna bebe tarosa'. Tarosa'. Mana Daeng Tola? Alle punna kuruntu' sengku' antu ri wattu kunnagulu nyuku pelaki kalipa' Kukunrapa-rapa. Ada sih kasampe. Kemana cepat tuh sana masuk. Bagaimana ri pangallakki kepala singko? Kadang-kadang kamu tuh kasih-kasih. Iya, Pak. Nanti kamu tak kasih-kasih. Iya, Pak. Bangkit nak kurang buat sama. Namboka. Nanti kamu bicara orang balere, itu kan. Tidak aja. Sedang-sedang aja. Ada lagi nah. Lumayan kalau Pak Desa. Mami. Ada ratu pada sokopia. Iya. Karuan deh ka' doro. Kan Jawa untia sih kang. Pawa. Pawa iya. Ngapa jam sampai kilona jandaya ni anuna. Nah hebat kau. Nah hebat kau. Saya juga. Pappala'na bindu. Ngapa tu mae bindu. Kale mami jandaya.